कई छाव में आके बैठ गो यार। कई गऊ काटे नी, वो घर धणी छोरा और खूब चिल्लाएगो नी। अरे कई चिल्ला चोट करे हो, कई काम पे से थोड़ी ना निकाल देगो। और कदी उन्हें गऊ काटते काटते भगा दिया अपने तो। अरे म्हारी बात तो मान, नी भगाएगो। देख कसी आम की छाव है, मैं थोड़ी देर सुस्ता ला। अरे मान जाओ, भगा दो, अपन ऐसे टाइम पास करेंगे तो। अरे दादा, नी भगाएगो, थारे मालम नी है, गांव में मजदूर नी मिल रिया है गऊ काटवा सरू। अच्छा। सब कोई गऊ काट रहे हैं अबे, वो अपने नी भगाएगो। और हाँ सुन, अपने को एक दन को गऊ काटना थोड़ी ना आयो, तो कि दन दन भर काटा अपन, ऐसे ही काम करना पड़ेगो टाइम पास करके। अरे नी यार, मैं तो घर धणी के साथ धोखाधड़ी नी करूँ, वो आएगो तो खूब चिल्ला चोट करेगो। मैं जाऊँ गऊ काटू। तो काट तू। मैं तो घर धणी आएगो, थोड़ी देर पहले काटवा लग जाऊंगा, मैं तो सोऊं थोड़ी देर। कितनी गर्मी पड़ रही है यार। और ये तो सो रही हो, गऊ भी नी काट रही हो। वो घर धणी आएगो, चिल्लाएगो, मैं तो गऊ काटू म्हारे। अरे घाम बहुत तेज पड़ रहा है यार, पानी पी लूं। अरे बाप रे, कितनी बज गई? अरे 2 बज गई, घर धणी आतो और चिल्ला चोट करे, मैं गऊ में लग जाऊँ। क्यों, तम दोई से सुबह का खेत नी काट्यो? तम दोई सुबह का आया, तम से खेत नी काट्यो, तम खेत काट रहे कि मजाक कर रिया है? अरे भैया, मैं तो सुबह को गऊ काट रहा हूँ, देखो वो छाव में जाके सो रहे मजे आम का। सो रहे हो? क्यों रे, गऊ काट दो, सोबा आवे है हंसी के। अरे भैया साहब, मैं तो जद को गऊ काट रहा, अभी पानी पीने सरू बैठो तो बस। अरे नी भैया साहब, ये झूठ बोल रहे हो, मैं जद को गऊ काटू और यो सो रहे हैं आम का छाव में। अरे भैया साहब, ये तो झूठ बोल रहे हो, जद को छाव में सो रहे तो, गऊ मैं ही काट रहे तो। अरे यो झूठ बोल रहे हो, तुम्हारे सामने मैं काट रहे हो कि गऊ जद से? हाँ, गऊ तो यो ही काट रहे तो, तू छाव में सो रहे तो। अरे भैया साहब, म्हारी बात को यकीन करो, जद को मैं ही गऊ काट रहे तो, बस अभी पानी पीने ही बैठो तो। पर तो म्हारे मालूम कौन काट रहे गऊ। तू जा गऊ काट, तू सुस्ता लेगा छाव में। और ले नाश्तो कर लीजिए। जा जा नी, गऊ काटे जा। जद को काट रहे तो मैं गऊ। जद को सो रहे हो ना, ये गऊ भी नहीं काट रहे। हाँ, काट अब तू गऊ, मैं सुस्ता हूँ आराम से। कई धर्यो सेठ ने तो घर से। अरे मूंजी घर धरान, ये कई धर्यो टोस? ये ले चाय तो देतो दादा, इनके खाऊ काय से गला के। भलमान जी को तो आजकल जमानो नी रहो, जो छाव में जद को सो रहे तो ओके नाश्तो देगो घर धणी, अन म्हारे गऊ कटवा रहे यहाँ के। भूख तो म्हारे भी लग रहा है, थोड़ो खा लूं कन जाके। नाश्तो जो थारे, दादा सूखो टोस है, जा जा गऊ काट, कई के गो घर धणी थासे। काट, काट, काट। ये थोड़ा सा तो दे दे। काट, जा गऊ काट। दे दे थोड़ा सा। गऊ काटे के नहीं जाके? नो, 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 ले नो। थोड़ा सा तो दे दे, आधो दे दे यार। काय को, जा जा गऊ काट, बता तो ये। तो अकेले आज के बाद कदी मैं गऊ काटने नहीं, म्हारा बाटा को ये भागो यार।